Ua lawm, peb tuaj mus noj ntses no, peb tuaj txog ib tog kev na, peb tuaj nce rau pob ntoos no na. Peb lub nkoj ntxeev no peb lub cav poob puag hauv lawm, pab noj ntses saum nkoj tag, tshuav kuv nyob hauv plawv dej hauv dej no kuv tsis No, peb tab tom npaj yuav caij nkoj lawm. Tab tom npaj caij nkoj, npaj peb cov khoom no peb tab tom yuav mus txhom ntses lawm. Hnub no peb yuav mus noj ntses lawm. Peb tab tom npaj hnav khaub ncaws npaj khoom, peb tab tom yuav noj ntses. Tej no kuv mam thaij noj ib ntu zuj zus, ib tug ib qhab tos zuj zus rau peb saib na. Peb cov pheb ej nrov nrov pas ke na. Npaj pais, caij nkoj, caij lub nkoj me li me xyov yog ntuj teb pab no rog dhau lub nkoj me dhau os ntuj. Ntshai dhau lawm, nkoj twb yuav tog tiag os ne. Caij lub nkoj me dhau os lawm. Pais lawm. Pais lawm, peb mus txhom ntses noj dua, cov phooj ywg sawv daws, nej mam caum peb saib ib ntu zuj zus pais lawm. Lom zem heev, lub neej no mas kaj siab lug xwb lawm. Ua lawm, peb tuaj mus noj ntses na, peb tuaj txog ib tog kev na, peb tuaj nce rau pob ntoos no na. Peb lub nkoj ntxeev, peb lub cav poob puag hauv lawm, pab noj ntses saum nkoj tag, tshuav kuv nyob hauv plawv dej hauv dej no kuv tsis khaws pob ntoos no xwb, leej twg hlub peb tuaj pab peb lawm. Peb lub nkoj tog lawm, ces peb lub nkoj ntxeev ces peb nyuam qhuav muab nta li dej na. Ces peb lub cav poob rau puag hav pas tauv hauv no, poob pem no. Peb lub cav poob pem no. Peb tuaj txog no ces peb tsis nco qab ntsia, peb lub nkoj los nce kiag rau pob ntoos no ces peb lub nkoj ntxeev kiag ces peb poob plob ploog dej ces peb tshuav peb cov xov tooj ces peb ua luam dej ces peb lub nkoj qaij kiag lub cav tog kiag rau plawv dej ces, peb lub nkoj qaij kiag lub cav tog kiag rau puag qab thu dej ces tshuav peb lub nkoj ntab ntab ces peb tshuab pa peb lub nkoj ces peb tshuab pa peb lub nkoj ces muaj muaj pa lub nkoj khwb rwg ces peb khawm peb lub nkoj no ces peb coj peb lub nkoj no maj mam thawb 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 puag pem lawm, qhov no pem lawm 20 mev na. Ces peb thawb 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 pem los ces peb mam coj peb lub nkoj los khi rau lub pob ntoos peb nce na. Ces nej ntsia kuv tseem nyob hauv dej na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, lub nyoog taij nkoj teb chaws pas tauv no tau xyuam xim thiab na. Tau xyuam xim, tsis qab saib ces lub nkoj no los me me thiab ces lub cav nyuam qhuav yuav tshiab tshiab xwb, nkoj me me ces nce kiag pob ntoos ces lub nkoj qaij kiag ces kiag dej puv nkaus, ces kiag dej puv nkaus lub nkoj ces lub cav hnyav heev ces tog zus tog zus ces peb lub nkoj ntxeev kiag ces lub cav poob pem puag pas dej ces tshuav lub nkoj ntab ntab ces peb tshuab tshuab pa lub nkoj ces peb tej moo nkoj puas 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 khi rau lub pob ntoos no. Peb tej moo tej khau tej khoom tej maib phais tej khoom siv tej tog zaum peb muab tso saum rooj lub nkoj ces pawv tag ploj rau puag hav dej tas. Tshuav kuv ib leeg tseem nyob hauv no, lub nkoj me dhau kuv tseem nce ntxiv ces ntxeev thiab. Lawv txom nyem heev thiab lauj, peb leej twg hlub peb no ces tuaj pab peb. Peb mus tsis laij lawm lauj, peb rov qab mus tsev xwb lauj. Pab tsis tau. Ua, yuav cas ua khau na, khau hnyav hnyav twb ua tuag tiag ces muab khau pov tseg tsuag tas. Tom me mas luag tej ib pliag rau. No tseem muab khau tom no maib phais lawm. Nws yog tus tsav nws txoj hauj lwm, nws tsis ua txoj hauj lwm. Nyob nrov plob. Kuv nyob lub pas tauv no laus tau puag thaum 2003 tau 20 xyoo los kuv qhuav poob dej hauv no na. Nkoj qhuav cia pob ntoos qhuav poob no, lub nkoj no me dhau nkoj na. Pom los mas. Kuv ua cas pom na, kuv twb tsis yog tus tsav na. Kuv tseem nyob npiv nkaus na. Kuv tseem nyob npiv nkaus na, kuv tseem nyob npiv nkaus tau nco nrov ploog na. Cov paub na. Tsis pub saum cov ceg kiag to kawg. Qhov no hauv tob. Soj kom txaus mas nqis soj tob cas. Ua yus sab dhau li ncua dawb tas lawm. Kab no mas nws ib lub nyuam do, nws ntiav los rau kom no tab sis tsis, qhov ntawd koj mas tsis paub tias nws poob kiag tus plawv dej saib ntawm ntug xwb. Yog kwv puas tau tuaj los? Yog kwv puas tau tuaj pab peb lawm? Qhov nce pob ntoo tog kiag no kuv nyuam qhuav npaj no thiab xwb. Kuv nyob rau pas tauv thaum 2003, 2001, 2002, 2002 no. 2003 los rau, tau 2025 no. Ob lwm peb lwm nkaus rog thiab hov dej. Tsis yog rog ob lub xov tooj rog ntsa poob os. Yus fwj yuav ob xov tooj, kuv fwj twb kuv fwj kuv ob tooj mas nqis kiag. Kuv ua tooj nqa siab ib lub twb rau qab tas no, ua phoov twb nrov ris ris no. Peb poob pas dej os lawv, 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 lawv. Peb lub nkoj tog nce lub pob ntoo kuv tuav na. Twb poob dej kiag xoo plaub tsis poob la tsis ntub. Tseem nyob npiv nkaus. Li tiag. Yog pab nyob bingo pom peb poob dej nej no yog. Ntsia lawv tseem hais lus kuv cas peb twb ntab ib yam no. Cas tua laib, cov tuab ces tsis rau pas dej mas tsis muab tsa siab no mog. Ntxim hlub dhau lawm, tsis ua ib siab txhob noj ntses li os mus yuav tim tab laj. Mov nplog ib nyuag nws ntab xyov ua tom teb tas. Tuaj nkoj nrov nrov koj tuaj. Kuv yawg kwv caij lub nkoj tuaj pab peb na, kuv hu xov tooj rau kuv yawg kwv ces zoo nkaus peb cov xov tooj tsis rau dej, peb lub nkoj ntxeev peb lub cav poob ces peb lub nkoj ntxeev ces peb lub nkoj khwb rwg ces nkoj ntab ntab ces nkoj yog ntoo ntab ntab ces peb tuav peb cov xov tooj tsa saum no. Peb tuav peb xov tooj tsa puas tau? Ces peb tuav peb cov xov tooj ces muab tsa saum no es peb khawm khawm lub nkoj peb lub nkoj ua puas puas los khi rau pob ntoo no peb nyob pob ntoo no na. Ib yam tias peb lub nkoj tog kiag ces ntxeev kiag ces peb lub cav poob kiag rau hauv ces peb lub nkoj khwb rwg kiag lub nkoj ntoo lub nkoj ntab es peb khawm lub nkoj ces peb lub nkoj puas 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 rau pob ntoo peb nce peb muab khi no peb nyob no peb tej khoom tej lub khoom no poob tag puag hauv li na lawv. Li ntawd mas li sib ntsib dua kuv hu tooj kuv yawg kwv tuaj tos peb lawm. Tsam no ces los zaum pawg lug li no xwb na, poob dej tas los peb twb txog tim ntug dej no lawm, peb poj phais lawm, kuv yawg kwv tuaj tos tau peb na. Qhia nej paub tias peb twb dim lawm, peb twb poj phais na. Kuv twb hu xov tooj kuv yawg kwv, peb poob ces peb xov tooj peb muab tsa tsa na, ces peb hu xov tooj kuv yawg kwv twb caij nkoj tuaj tos peb, peb twb los zaum tim ntug dej tag lawm tab sis mas peb tseem tsis tau mus muab peb lub cav na, peb tseem ntiav ib tug nplog, peb tseem ntiav ib tug nplog ces ib tug nplog tseem nruab lub au xis thiab tseem mus muab peb lub cav pem plawv dej pem, peb lub nkoj khi pem plawv dej pem na. Qhia nej tias peb twb poj phais os, peb twb los txog tim ntug dej no. Nruab lub au xis ces nws ploj dej mus muab peb lub cav. Ua pem toj pem no ya, ze dog los koj tsis nram koj. Peb pem toj pem no. Nplog caij, tom u lo pem no yom. Yog lub nkoj pem toj no, qhov no laj dav no ntag. Nws caij, nws ploj dej mus hauv nws nruab au xis, nws muab peb lub cav na, peb lub cav poob no thaj tsam no na. Lub cav no nyob kiag ntawm, tsis tau txog yog. Nplog tau los muab, cav nws ploj mus hauv cov dej npau na, nws nruab au xis. Laj dav tom no nws tawm nte kiag hauv qub ces khi xwb mas, yog tseem mus kom tseem mus ub mus no ces, tseem yos los yog, koj phaib caum li ntawd. Ces tom koj, ces tom, tab tom rub cav, tab tom rub cav, peb tom rub cav, muab pom lub cav tab tom rub cav los. Yog nkaj na xyov, rub phaib mus kom ze pem mas. Deb puag pem li. Nws ze na, nyob nyob kom ze. Mus kom ze me ntsis mas, tej pom nkawd rub cav tawm los mas lawv tej ntseeg mas. Lub cav loj muab kiag tau lub cav tawm tus tes los. Muab los cas yog lub qub qub cia lub tshiab. Ua, muab los kiag, muab rub kiag lub cav tawm hauv dej los no, muab los kiag lub cav, tsis nyuaj siab lauj, ok lauj. Tau tus lub cav da dej ib zaug da. Nram dej yog muaj lub cav los lauj. Ok, lawv tau tau lauj.